Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մնացորդներու երկրորդ գիրք, 6-րդ գլուխ։ Սողոմոն կը խօսի ժողովուրդին։ Այն ատեն Սողոմոն ըսաւ. «Տէրը ըսաւ թէ ինք մառախուղի մէջ կը բնակի, բայց ես քեզի տուն մը կառուցանեցի բնակութեան համար, վայր մը, ուր յաւիտեան կենաս»։ Ապա թագաւորը իր երեսը դարձուց եւ Իսրայէլի ամբողջ համախմբումը օրհնեց, մինչ Իսրայէլի ամբողջ համախմբումը ոտքի վրայ կայնած էր, ան ըսաւ. «Օրհնեալ ըլլայ Տէրը, Իսրայէլի Աստուածը, որ իր բերանով իմ հօրս Դաւիթի խօսեցաւ ու իր ձեռքով խոստումը իրագործեց, որովհետեւ ըսաւ. "Իմ ժողովուրդս Եգիպտոսի երկրէն հանած օրէս ի վեր, Իսրայէլի բոլոր տոհմերուն մէջէն ոչ մէկ քաղաք ընտրեցի տուն մը կառուցանելու համար, որպէսզի անունս հոն ըլլայ, ու մարդ մը չընտրեցի, որպէսզի իմ ժողովուրդիս Իսրայէլի վրայ առաջնորդ ըլլայ, բայց Երուսաղէմը ընտրեցի, որպէսզի անունս հոն ըլլայ, եւ Դաւիթը ընտրեցի, որպէսզի իմ ժողովուրդիս Իսրայէլի վրայ թագաւոր ըլլայ"։ Իմ հայրս Դաւիթ կը մտածէր, որ Տիրոջ, Իսրայէլի Աստուծոյն անունին տուն մը կառուցանէ, բայց Տէրը իմ հօրս Դաւիթի ըսաւ. "Քանի դուն մտածեցիր, որ իմ անունիս տուն կառուցանես, լաւ ըրիր այդպէս մտածելով, սակայն տունը դուն պիտի չկառուցանես, հապա քու որդիդ, որ մէջքէդ պիտի ելլէ, անիկա իմ անունիս տունը պիտի կառուցանէ"։ Ահա Տէրը իր ըսած խօսքը իրագործեց։ Ես իմ հօրս Դաւիթի յաջորդեցի, Տիրոջ խոստումին համաձայն Իսրայէլի գահին վրայ բազմեցայ եւ Տիրոջ, Իսրայէլի Աստուծոյն անունին այս տունը կառուցանեցի։ Հոն դրի տապանակը, որուն մէջ է Տիրոջ ուխտը, որ Իսրայէլի որդիներուն հետ կնքեց»։ Սողոմոնի աղօթքը։ Ապա Տիրոջ զոհասեղանին առջեւ կայնեցաւ, Իսրայէլի ամբողջ համախմբումին դիմաց ձեռքերը տարածեց։ Արդարեւ Սողոմոն պղինձէ բեմ մը շինելով զայն նախագաւիթին մէջտեղը դրած էր, անոր երկայնքը 5 կանգուն էր, լայնքը 5 կանգուն ու բարձրութիւնը 3 կանգուն։ Ինք անոր վրայ կայնեցաւ, Իսրայէլի ամբողջ համախմբումին առջեւ ծնրադրեց, ձեռքերը դէպի երկինք տարածեց եւ ըսաւ. «Ով Տէր, Իսրայէլի Աստուած, երկնքի մէջ ու երկրի վրայ քեզի պէս Աստուած չկայ, որ քու առջեւդ իրենց ամբողջ սիրտով ընթացող ծառաներուդ հետ ուխտ ու կարեկցութիւն կը պահես։ Դուն քու ծառայիդ, իմ հօրս Դաւիթի խոստացածդ պահեցիր եւ բերանովդ խօսածդ ձեռքովդ իրագործեցիր, ինչպէս այսօր կ'երեւնայ։ Ուստի հիմա, ով Տէր, Իսրայէլի Աստուած, պահէ քու ծառայիդ, իմ հօրս Դաւիթի խոստացածդ, երբ ըսիր. "Իմ առջեւս Իսրայէլի գահին վրայ բազմող մարդ քեզմէ պակաս պիտի չըլլայ, միայն թէ քու որդիներդ իրենց ճամբաներուն ուշադիր ըլլան եւ իմ օրէնքիս մէջ ընթանան, ինչպէս դուն իմ առջեւս ընթացար"։ Եւ հիմա, ով Տէր, Իսրայէլի Աստուած, քու ծառայիդ Դաւիթի ըսած խօսքդ թող հաստատուի։ Բայց միթէ Աստուած իրապէս երկրի վրայ մարդոց հետ պիտի բնակի՞։ Ահա երկինքը ու երկինքներուն երկինքը քեզ չեն կրնար պարունակել։ Ո՞ւր կը մնայ այս իմ կառուցանած տունս։ Սակայն, ով Տէր, իմ Աստուածս, ուշադրութիւն դարձուր քու ծառայիդ աղօթքին եւ անոր աղաչանքին, ու լսէ ծառայիդ պաղատանքը եւ այսօր քու առջեւդ մատուցանած աղօթքը։ Այս տան վրայ ցերեկ ու գիշեր քու աչքերդ բաց ըլլան, այն տեղին վրայ, որուն համար ըսիր թէ քու անունդ հոն պիտի դնես, որպէսզի այս տեղը քու ծառայիդ մատուցանած աղօթքը լսես։ Ուրեմն լսէ քու ծառայիդ եւ քու ժողովուրդիդ Իսրայէլի աղաչանքը, երբ այս տեղը աղօթեն։ Այո, լսէ քու բնակութեանդ տեղէն, երկինքէն, լսէ ու ներէ։ Եթէ մէկը իր ընկերին դէմ մեղանչէ եւ իրեն անէծքով երդում պարտադրուի, ու երդումին համար այս տունը քու զոհասեղանիդ առջեւ գայ, դուն երկինքէն լսէ, կատարէ ու դատէ քու ծառաներդ։ Ամբարիշտը դատապարտէ եւ անոր արարքին պատիժը բեր իր վրայ, իսկ արդարին իրաւունքը պաշտպանէ ու անոր հատուցանէ իր արդարութեան համեմատ։ Երբ քու ժողովուրդդ Իսրայէլ քեզի դէմ մեղանչելուն համար թշնամիէն պարտուի, եթէ քեզի վերադառնայ, քու անունդ ներբողէ, այս տան մէջ քեզի աղօթէ եւ աղաչէ, դուն երկինքէն լսէ, քու ժողովուրդիդ Իսրայէլի մեղքը ներէ ու զանոնք վերադարձուր այն երկիրը, որ անոնց եւ անոնց հայրերուն տուիր։ Երբ երկինքը գոցուի եւ չանձրեւէ անոնց քեզի դէմ մեղանչելուն համար, եթէ անոնք այս տեղը քեզի աղօթեն, քու անունդ ներբողեն ու զանոնք տառապեցնելուդ համար իրենց մեղքերէն հեռանան, դուն երկինքէն լսէ, քու ծառաներուդ ու ժողովուրդիդ Իսրայէլի մեղքը ներէ, անոնց սորվեցուր այն շիտակ ճամբան, որուն մէջէն ընթանալու են, եւ անձրեւ տուր այն երկրին, որ քու ժողովուրդիդ իբր ժառանգութիւն տուիր։ Երբ երկրի վրայ սով ըլլայ, կամ ժանտախտ, կամ խորշակահարութիւն, արմտիքի դալուկ, մարախ, գրուիճ, երբ անոնց թշնամիները զանոնք իրենց բնակած երկրի մէջ պաշարեն, երբ որեւէ ախտ կամ հիւանդութիւն ըլլայ, եթէ քու ամբողջ ժողովուրդէդ Իսրայէլէն ոեւէ մարդ աղօթք մը եւ աղաչանք մը ընէ, եւ իւրաքանչիւրը իր ախտն ու կոտտանքը ճանչնալով ձեռքերը դէպի այս տունը երկարէ, դուն երկինքէն, քու բնակութեանդ վայրէն լսէ ու ներէ, եւ իւրաքանչիւրին հատուցանէ իր բոլոր ճամբաներուն համեմատ, քանի անոր սիրտը կը ճանչնաս։ Արդարեւ միայն դուն մարդոց որդիներուն սիրտը կը ճանչնաս, որպէսզի քեզմէ վախնան ու քու ճամբաներէդ ընթանան, որքան ժամանակ որ պիտի ապրին այն հողին վրայ, որ մեր հայրերուն տուիր։ Քու ժողովուրդէդ Իսրայէլէն չեղող եւ քու մեծ անունիդ, ուժեղ ձեռքիդ ու երկարած բազուկիդ համար հեռաւոր երկրէ մը եկող օտարազգին ալ եթէ գայ եւ այս տան մէջ աղօթէ, դուն երկինքէն, քու բնակութեանդ վայրէն լսէ եւ օտարազգիին քեզմէ հայցած ամէն ինչ իրագործէ, որպէսզի երկրի բոլոր ժողովուրդները քու անունը ճանչնան, քու ժողովուրդիդ Իսրայէլի պէս քեզմէ վախնան ու գիտնան թէ այս կառուցանած տունս քու անունովդ կոչուած է։ Երբ քու ժողովուրդդ իր թշնամիին դէմ պատերազմի երթայ, այն ճամբայով որ դուն պիտի ղրկես զանոնք, եթէ անոնք քեզի աղօթեն այս ընտրած քաղաքիդ եւ քու անունիդ համար այս կառուցանած տանս կողմը նայելով, երկինքէն անոնց աղօթքն ու աղաչանքը լսէ եւ անոնց իրաւունքը պաշտպանէ։ Երբ քեզի դէմ մեղանչեն, արդարեւ չմեղանչող մարդ չկայ, ու անոնց դէմ բարկանալով զանոնք թշնամիին ձեռքը մատնես, եւ անոնց գերեվարները զիրենք հեռաւոր կամ մօտակայ երկիր մը գերի տանին, եթէ իրենց գերեվարութեան երկրի մէջ մտածեն, քեզի վերադառնան եւ իրենց գերութեան երկրի մէջ քեզի աղաչեն, ըսելով. «Մեղանչեցինք, անօրէնութիւն ըրինք ու ամբարիշտ եղանք», եթէ անոնք իրենց գերութեան երկրի մէջ, ուր գերի տարուած են, իրենց ամբողջ սիրտով եւ իրենց ամբողջ անձով քեզի վերադառնան ու աղօթեն իրենց երկրին, որ իրենց հայրերուն տուիր, եւ իր ընտրած քաղաքիդ ու քու անունիդ համար կառուցանած տանս կողմը նայելով, դուն երկինքէն, քու բնակութեանդ վայրէն լսէ անոնց աղօթքն ու աղաչանքը եւ անոնց իրաւունքը պաշտպանէ ու քեզի դէմ մեղանչող ժողովուրդիդ ներէ։ Հիմա, ով իմ Աստուածս, կ'աղերսեմ, քու աչքերդ այս տեղը մատուցանուած աղօթքին թող բաց ըլլան եւ քու ականջներդ ուշադիր։ Հիմա, ով Տէր Աստուած, կանգնէ ու մտիր քու հանգստութեան վայրդ, դուն եւ քու զօրութեանդ տապանակը։ Ով Տէր Աստուած, քու քահանաները թող փրկութիւն հագնին ու քու բարեպաշտներդ բարութեամբ ուրախանան։ Ով Տէր Աստուած, քու օծեալիդ երեսը մի մերժեր, հապա քու ծառայիդ Դաւիթի ցոյց տուած կարեկցութիւններդ յիշէ։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։